Ax chin okel a te en tzan xe watz nq'uma' ch'in ti' tzaj tq'uma' te nchman, aj ti' q'ij qe wit'let quch'il, qetz a toq qe tuj tixk'ub', nquk'an toq ch'in quk'a'. Tetz qe wit'let tyaqil quch'il, ok ten yoliyon, tzaj tq'uma' titza' che ojtxi' qchman, titza' toq nche xmoxon chi'j che xuj. Qetz xi qqani' tetz, qetz qgan toq toq chan, ya nal wetz aj chi q'ij ntzan xan q'uma' tetz titza' toq, titza' te nchman tzaj tq'uma' wetz. Che ojtxi' xjal titza' toq ok xmoxo' jun xuj, b'ay nche ichin toq, qe nche ch'expun che, je nche xi toq juqul twitz chmachit, te jun u'x, te jun ab'j tb'i te u'x. Qe toq ten ixmal titza' toq oke chq'olb'ej jun xuj. Jich nche qe toq wit'let, nche qe wit'let nim tuj, nche jaw walet, nche xik xb'uqiyon che xuj, che xuj nche tx'ajon toq, tuj te soch a', tuj te jun jokoj, tzi toq ja' nche tx'ajon che qxjalil aj ojtxi'. Ix at junjun toq nche pastorin chalo', chwakax. Ix tzi nche pon toq te ichan ja' tuj te chpastorb'il. Ya te ichan b'an nesi nqe ten xb'uqiyon, taqsik te b'ey toq a te jax. Ix nxi chen te xuj tzan tzaj, tzan stzakanet che ichan, nche qetz, e el te xuj, nche qe maqon tzi tuj te b'ey. Ya te xuj k'on tgan, te xuj k'on tgan tqe stzaq'we te ichan, ya te ichan nesi, nxi stzi tmin te xuj, nxi tq'apo' tuj tq'ab', ya te xuj nja' toq tk'un tetz tuj twi' patzo' che. Bix qa k'on tgan toq te xuj, n'el aq'i' toq txmuj te xuj, ix b'aj ichan aj toq taq'i' tjay. Ya te xuj tzan tpon tjay, n'ok toq ili' tzan tnan tzan stat, porque te stat k'on toq, k'on tgan tzan te xuj tqe yolin tu b'ey, n'ok toq chili' chme'al. N'et toq chaq'i' chtapat, ix nxi toq si mas chtumin. Ya te xuj nti' toq ntzaq'we, porque che chtat b'an delicado toq, nche ok toq ili'. Yaji te xuj como diario aqi che q'ij a te qet che ichan, nche maqon tij, entonces tetz nqe stzaq'we, nche qe toq ktzaq'we ichan. Yaji che ichan nche pon toq yoliyon ch'i chnan, ch'i chtat che aj xuj, nche xik toq tilul jun tzaj, bix nqet chpa'o' chpatel. Stat te aj ojtxi', stat te xuj, nxi toq tq'apo' jun tach te ichan, tzan txi toq xo'ol jun tzaj, ix tqet tpa'o' patel. Te patel n'oken tzan tpatlet che uch'il. Che ojtxi' qb'i'ix b'an toq che tz'aqon. Bix nal ikx b'an che tz'aqon qxjalil, b'an b'antik chitza'. Ya te xuj nxi toq si jun tka', tzan tok ten pa'ol te b'ajlaq. Ya qa nb'antik toq titza', entonces nxi tzaq'we toq te ichan, ya te ichan qa ma b'antik toq tpa'on, entonces ikx nxi toq si xchujel. Qa nti' nb'antik, entonces nti' toq nxi si. Che ojtxi' qchman ix ojtxi' qb'i'ix, b'an delicado toq e'. Ya qa nti' toq nxi tzaq'we te xuj k'i te ichan, te stat te ichan nche pon toq, qonik'an nche pon toq q'umal k'i stat te xuj, que te xuj je te k'i tk'amo' tmin tuj tq'ab' te ichan. Entonces che xuj nche tzyet toq tza chtat, nche ok toq q'uju.